Tun prcham chang raan Kchiir Laaika va Kunsunna maa 23. Pau bule ksan ksui kta. Malam 1. Nangi kinrit kma thu pau kthe roni me, kthak ma nong thungi sakhi ripik da kthak ma mii thu khut kuryong roni me. Malam 2. Kthak ma nong klo nangi mii knem puk dil troi sma, kinrit kma sakhi pida kinrit ekrep ma. Malam 3. Ungta ksan ksui klo ma sra mii hin mral pi ma. Malam 4. Akkteng mii don khal lam le le thak set adi ta mhin ahol pik pen le sa. Ahin mhin ahol pen le pik sa. Malam 5. Akhal ksan mii don khal ava dingi donen adi lung ta apon pik ra atren thu pik sa. Ungta khel chi da loi sa, loi dak ma. Malam 6. Srangi adudi mii ava yom chma. Malam 7. Kinrit kma nong amap chi dok ungta kdei pinrit kma mii le kinrit mii a ekrep ma. Mleija kthak ma nong klo mii a nei thani mang. Malam 8. Nong khat leiji nangi sumchai kpi mata sum klau rome. Mleija sumchai kpi le klau avangi nong mii rek mdo ekre, ungu kinrit nong klo mii rek ki khusir kpertit nara. Malam 9. Malik lung sa mii a kinsir nama. Mal mii poi bin nanga nangi adudi dok. Mleija naan rukka Ijip paam thu mali am intinu adudi sa en. Adudi dok en. Kum tkiu le thla tkiu. Malam 10. Kum truk thu naanni ptrau da arkun snandi, pdainu kum tkiu na thungva kernga nandi, tidit ta naan thungki sra mii rek ki acha chalam so ungu nom saru va imal chaso anto happy arik rau bil inruk olive dingruk atlo en. Malam 12. Anto lulu ngi naanni nit truk thu nong alou san pdainu nit tkiu na nit thungva naanni nong klau roni me. Mleija naan don khal rek sra or rek ungu amal rek inruk va kernga pha chalam so. Nei ye hava pau kdo thi khimkhei kna atkin inra atroi san klok rinpu rek ming nga aner thuni thuk mso mata hava lu pau va aner thun ki arja lam mso. Klin ni kmal kdum. Malam 14. Kum khat thu klin ni kmal kdum ka'am ava nei kdo tbin phak narani adothlot ran. Malam 15. Naanni yang yuk tak thenpen kmal ava danda adothlot ran tidit ta Abib thla kak thu naanni Ijip paam thungki akun sun in mapha thu yang yuk tak thenpen amal naan tinu nei ahin inni pau kdo ptum dok ava adothlot ran. Ungu ku khat lenge mkhut thu dok sin kma nei khin luk buk thleng roni me. Malam 16. Naanni bil thu adop trau in cha som mave dat le kumren kmal tlo in tidon le cha som kurkun nit dan in tidon amal ran. Naanni bil thungki cha som arkun dau in le anong lo naan thungki kum trut ki kmal adothlot rang ran. Malam 17. Pselpa mii mkheng va Mukpu rinpu hin kum khat thu kret vei kdum kter det ra. Malam 18. Naanni nei khin thlai don atlot in pha thu yang yu pum thenpen adu don in roni me. Mata nei kmal thungki mdau ava jingsun kvei dek ki k'am dat roni me. Malam 19. Dulti thung ngi adop trau in rukri ki mthei khimkhei naanni Mukpu Rinpu in thu adosin raan. Don khal suna mnu anu pum mi adu thu in ro ni me. Paurel le ndo purchu. Malam 20. Asu en mleija kdo purchuk dok mun apha in apha tri raan alam troi in akthe pik raan naan dusuk ki nei ktam si khat ksi a mama pau thi kna atkin in rap troi san mama ava adop sul in ro ni me mleija ma kapna nong atlot in bi Karmak nong atlot in bi aplot pik in ni me mleija nei kminga mama thungi k'am. Karmak nong atlot in bi aplot pik in ni me mleija nei kminga mama thungi k'am. 22. Pdainu mama pau thi kna tkin rim da ptroi da ungu nei pau them kheng atlot in bi naan akapteng in mi va nei mdo tep ten ungu nei mukro kma mi va nei mi va naan ruk aro in ni me. Malam 23. Adusuk in nei ktam si ngi atri in don le Amori mi rek, Hitit mi rek, Periji mi rek, Kanan mi rek, Hivi mi rek ungu Jebusi mi rek hava mmaan na nei rip thi lam nik di. Naanni mmaan rinpu rek ka lu kbuk ro ni me. Dainu naanni ekrep inti don le kcho rek ka punthum da ado varp thi raan. Malam 25. Naan ki Mukpu Rinpu dat dol adolo raan ungu adosa nek raan mkheng thu nei suthat api ni kandi. Ungta naanni naan thungki kdung san mkheng nei lop si nik di. Va da prcham so va rani yun the nol ni 25. Naan ki Mukpu Rinpu dat dol adolo raan ungu adosa adanek raan mkheng thu nei suthat api ni kandi ungu naan thungki kdung san mkheng nei lop si nik di. Exodus 23:25. Kunsunna 23:25. Paam 26 thu paam thung va kdung mi mata nau kroi ma tidit am ni me rin khu roi so ti pal snandi. Malam 27. Naan adu phak raan thu akupsul raan mi mkheng nga adusuk in nei ptrit da trong lam nik di ungu nei tupur mol tir lam nik di ungta naan mmaan ni naan hinki kurlau don le kurlau don le mdil thani ksen kinle slam ra. Malam 28. Ungta naan dusuk ki nei kunpur na raan sip suk lam nik don le Hivi mi rek, Kanan mi rek ungu Hiti mi rek ksen slam ra. Mmaan na kum khdat thung va mei rip thi ni mang mleija paam ava nom mi phang don le nom sa rek pung don akukrun raan. Malam 30. Paam thu naanni knem mi tla da mun arsan du in khimkhei rom bing bing ngi rip thi lam nik di. 31. Ungta paam ava trun ksen thungki ngi Philistin trun pa ungta kbok lai ki ngi Iprat kpa nei kul nik di ungta paam thu ka am mii rek ka naan akhut thu ni nei plan pthi nik di ungu naan adak inni rei thi snaan di. Malam 32. Naanni mmaan tu paurin na klo roni me. Mata mmaan rinpu rek lu kbuk roni me. Malam 33. Naan tu kursin ni paam hava thu apalin roni me. Mleija ni kudorot num ma thu mmaan ni pnu akapla raan. Mleija naanni mmaan rinpu rek lu abuk inbi naan tumi ktang kpansam kurthuk naan di. Hava lim avang tuni ki Kunsunna maa 23 tparsam ina vang trua, hoksi laika tparsam kriau tsakin kai. Upan kung Jisu ngi suthan agi pisan sa Jisu mii ngi. Amen.